นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอกราบถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กราบนมัสการเพื่อนสหธรรมิกพระภิกษุทุกรูปทุกองค์ด้วยความเคารพอย่างสูง ก็ขอสวัสดีเจริญธรรมญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรมภาคพิเศษ เดินทางมาจากหลายหมู่บ้าน เอาพากันเอามือลง พากันนั่งตามสบาย นั่งตามสะดวก แล้วก็ตั้งใจ ตั้งใจฟัง ขอโอกาสครูบาอาจารย์หลวงพ่อ แล้วก็ท่านพระอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ ขอใช้เวลาบ่โดนดอก จักเด็กจักน้อย พอมาปรารภเรื่องธรรมะ เรื่องข้อปฏิบัติ เรื่องธรรม เรื่องศีล เรื่อง ปกิณณกะต่างๆ เพื่อให้ผู้สนใจประพฤติปฏิบัติธรรมได้ศึกษาเป็นข้อเรียนรู้ การฟังเป็นสุตตะ เป็นปัญญาก็ว่าได้ สุตตมยปัญญา ได้ยินได้ฟัง ในค่ำคืน นี้ วันที่ 24 ซึ่งเป็นคืนที่ 2 บ่ เป็นคืนที่ 2 อื่น 25 26 27 คือจั่งว่าเพิ่นสิเสร็จ เพิ่นสิแล้ว 27 มาปฏิบัติธรรมกันกะสี่ห้าคืนเนาะ ถือว่าเป็นผู้มีบุญ เป็นผู้มีกรรมดีหลายเติบเด้ ได้มีโอกาส ได้มีครูบาอาจารย์พาประพฤติปฏิบัติ ได้มีครูบาอาจารย์พาเฮ็ดพาทำ มีนาบุญ สนใจในการพัฒนาหรือว่าปฏิบัติจิตใจ ซึ่งพระนี่เพิ่นให้เป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณ คือการพาโยมปฏิบัติ เพื่อพัฒนาจิตใจ รวมทั้งตัวเพิ่นเองก่อนล่ะ ตัวพระภิกษุ ตัวพระ แล้วก็ศึกษาโดยการบวช เรียนเขียนอ่าน โดยการปฏิบัติตัว ปฏิบัติใจ รักษาศีลในธรรมวินัยต่างๆ บวชหลายปีเด้ กว่าสิได้มีธรรมมาเผยแผ่ กว่าสิมีธรรมมาพาญาติโยมเฮ็ดจั่งซี้ได้ก็บ่ง่าย คิดพิจารณาไปแล้ว เริ่มต้นบวชใหม่ๆ บ่ง่าย ซ่ำสิอยู่ ซ่ำสิมีศรัทธา ซ่ำสิอยู่เป็นพระ ซ่ำสิมีความรู้ ซ่ำสิมีความสามารถ ได้พาญาติพาโยมเฮ็ดจั่งซี้ พาญาติพาโยมประพฤติปฏิบัติ อันใดสิซ่ำพัฒนาจิตพัฒนาใจ อันใดก็บ่ซ่ำตัวนี้ พัฒนาจิตใจเพื่อให้เฮ็ดให้เฮาสิ้นกรรม สิ้นกรรมในที่นี้คือเบิดกรรมนั่นล่ะ เบิดการ เบิดกรรม เบิดวิบาก จนเข้าพระนิพพานคือความพ้นทุกข์ในโอกาสอนาคตอันใกล้อันไกลก็แล้วแต่ การสะสมบุญญาบารมีของแต่ละท่านแต่ละคน อินทรีย์ที่บ่มเพาะมาแต่ละท่านแต่ละคนสิมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับการสะสมคือกัน การได้มาก็คือได้มาคือกัน อาจสิต่างกันบ้าง แต่ว่าก็คือได้บุญกรรมมาหลาย จั่งได้มาเกิดเป็นมนุษย์ จั่งได้มาเกิดเป็นคน คือพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮานี่ ยิ่งได้มาพบพ้อพระศาสนานี่ ยิ่งได้มาพบพ้อธรรมะคำสอน ยิ่งได้มามีศรัทธา ได้มาให้ทานรักษาศีลภาวนาประพฤติปฏิบัติธรรม ก็ยิ่งมีบุญหลายกว่าสัตว์สาวาสิ่ง หรือว่าบุคคลที่ยังมืดยังบอดยังหลงอยู่หลายเด้ ลางคนก็บ่ฮู้จัก บุญซ้ำเด้ ลางคนก็บ่ฮู้จักศีลจักธรรมจักบุญ แต่ว่าหั้นเกิดเป็นคนอยู่ เกิดเป็นมนุษย์อยู่ แต่ว่าก็บ่ฮู้จักเรื่องของมวลนี้ พวกนั้นก็อีกระดับหนึ่งลงไป ก็ถือว่าเฮามีบุญหลายเติบ มีบุญ มีวาสนา มีศรัทธา ซ่ำสิได้มาถึงจุดนี้ เปรียบกับพระ ซ่ำสิเพิ่นสิบวชได้ ซ่ำเพิ่นสิมาเฮ็ดจั่งซี้ ซ่ำสิได้มาพาประพฤติปฏิบัติ ได้มาเป็นนาบุญของโยมจั่งซี้ ก็บ่ง่ายคือกัน พัฒนากรรมเพิ่นคือกัน พัฒนาการเป็นอยู่ พัฒนาศีล พัฒนาธรรม พัฒนาการใช้ชีวิต เขาเอิ้นว่ากรรม จนให้มันเบิดหมดละ ก็ซ่อยกันเกาะกลุ่มกันไปเด้เฮา เพราะว่าหยัง เพราะว่ามนุษย์เฮานี่เป็นอยู่โดยสังคม สิเป็นสังคมทางนอก หรือว่าสังคมในวัดวาพระศาสนา การปฏิบัติธรรมคือกัน เฮาต้องเกาะกลุ่มกันไปสังคม เขาเอิ้นว่ากัลยาณมิตร พุทธเจ้าเพิ่นเปรียบกัลยาณมิตรไว้สูงเด้ กัลยาณมิตรเป็นทุกสิ่งของพรหมจรรย์เพิ่นว่า ถ้าเฮ็ดผู้เดียวยากเด้ สังเกตเบิ่งเจ้าของดอก บ่ว่าแต่โยมดอก เฮ็ดผู้เดียวนี่งวกหน้างวกหลังแล้วปานนี้ มุ้ยผู้ใดมานั่ง สิเข้านั่งสมาธิจักชั่วโมงหนึ่ง แฮ่งแม่ใหญ่พ่อใหญ่นี่บ่ได้มาวัดจั่งซี้ มื้อแลงสวดมนต์ทำวัตรปฏิบัตินั่งสมาธิก่อนนะ ว่าซั่น เพิ่นนั่งก็นั่งอยู่เสื่อเด้ นั่งอยู่หม่องนอน ได้ 5 นาทีก็งวกหน้างวกหลัง อิหยังแล้วเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่น นั่นคือมันบ่ได้เกาะกลุ่มกับกัลยาณมิตร คันมาแนวนี้ก็ห่วย ก็ต้องเฮ็ดนำเพิ่น เพิ่นพาเดินก็ต้องเดิน เพิ่นพานั่งก็ต้องนั่ง เพิ่นพายืน เพิ่นพาเฮ็ดหยัง เฮาก็ต้องเฮ็ดนำ แล้วก็ต้องครบเวลาที่เพิ่นพาเฮ็ดนำ คันสิหนีหรือว่าคันสิบ่เฮ็ดก็ มันก็ละอาย มันก็มีความละอายอยู่ ต้องเฮ็ดนำครูบาอาจารย์ เฮ็ดนำกัลยาณมิตร จั่งว่ามันมีการปฏิบัติธรรมตามวัดวาอาราม หรือว่าตามสถานที่ต่างๆ เกาะกลุ่มกัน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เป็นทุกสิ่งของพรหมจรรย์ ต่างคนต่างรักษา ต่างคนต่างซ่อย ซ่อยนี่บ่แม่นว่าไปให้เงินให้คำ หรือว่าบ่แม่นว่าไปซ่อยหยังดอก ซ่อยเป็นกำลังให้กัน คือนั่งนำกันหลายๆ คนนี่ คันสิลุกก็บ่คือเด้นะ เป็นกำลังเด้ อยู่ผู้ข้างๆ คือนั่งบ่ติงว่า ผู้อยู่ข้างๆ คือนั่งได้ว่า เฮาก็คนคือกัน เฮาก็สิบ่ได้บ่ ก็อดแล้วบัดนี้ อด เฮ็ดนั่งนำกัน เฮ็ดนำกัน ก็เลยซ่อยกัน ซ่อยกันขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า ซ่อยกัน ไปพระนิพพาน ซ่อยกันเอาบุญเอากุศล เกาะกลุ่มกันไป นี่คือกัลยาณมิตร เป็นทุกสิ่งของพรหมจรรย์ เพิ่นว่า ก็คือของเพิ่นอยู่ เพิ่นตรัสไว้จั่งซั้น ข้อปฏิบัติของเฮาก็มีบ่หลายอย่างดอก โยมพ่อโยมแม่ญาติโยม ลางเทื่อไตรปิฎกนี่หลายเด้ ธรรมะนี่แจกแจงออก ก็แยกแยะออก 84,000 พระธรรมขันธ์นี่ ในจิตในใจอีก แยกแยะออก ที่บ่ได้จารึกไว้ในไตรปิฎก ที่จารึกไว้ก็ดี มากมาย คือจั่งมันหลายแฮง แต่ว่าชีวิตการเป็นอยู่ของเฮานี่ก็บ่หลายดอก แต่ละมื้อลืมตาขึ้นนี่ ข้อปฏิบัติของเฮาสิปฏิบัติเบิดละเอียดยิบ นำธรรมะ นำไตรปิฎกเบิด มันก็เหนือวิสัยของเฮา สุตตะ ความรู้ สติ ปัญญา อินทรีย์บารมีของเฮา มันบ่ถึงปานนั้น ข้อที่เฮาปฏิบัติคือย่อลงมาสามข้อ สามอย่าง คือกาย วาจา แล้วก็ใจ ที่มันติดอยู่กับเฮาตลอด สิอยู่วัดมันก็อยู่วัดนำเฮา สิออกจากวัดมันก็ออกจากวัดนำเฮา ฉะนั้นแล้วเฮาก็น้อมมาปฏิบัติกายวาจาใจ นี่ละศีล ศีล 5 ก็ดี ศีล 10 ก็ดี ศีล 8 ก็ดี ศีล 10 ก็ดี ศีล 227 ก็ดี ก็ย่อลงมาปฏิบัติศีลสามข้อนี่ กายวาจาใจ ปฏิบัติจั่งใดบัดนี้ มันก็มีสองฝั่ง ฝั่งดีกับฝั่งบาป ฝั่งบุญกับฝั่งบาป ฝั่งดีกับฝั่งชั่ว ฝั่งกลางๆ ก็มี บ่ก็มี เป็นบางครั้งบางคราว คันฝั่งกลางๆ ก็ถือว่าเป็นฝั่งดีซะ คันอยู่แบบสงบ พุทโธ ธัมโม เป็นกลางๆ ดีก็บ่ว่า ชั่วก็บ่ว่า ก็ปัดไปเป็นดีซะ มันบ่สร้างกรรมทางใจ ทางกาย ทางวาจา ซึ่งภาษาธรรมเพิ่นเอิ้นกายทุจริต ถ้าคนใดยังสร้างกายทุจริตอยู่ ก็ถือว่าเฮาปฏิบัติผิดธรรม ฉะนั้นแล้วมันบ่ได้อยู่ในกรอบของวัดเด้บัดนี้ เพราะว่ากายเฮาไปเบิดนี่ ออกไปเฮือนนี่ แล้วจากการจากงาน แล้วจากงานปฏิบัติธรรมนี่ ขาเฮาก็พาย่างออกจากศาลา รถก็มารับเมือเฮือน กายเฮาก็ไปนำ เฮาก็ต้องไปปฏิบัติกายสุจริตอยู่นำบ้านคือกันเด้บัดนี้ ปฏิบัติวจีสุจริต ปฏิบัติมโนสุจริตคือกัน ก็เฮ็ดคือกันกับอยู่วัด สำรวมอินทรีย์ อินทรีย์ก็มีหยังแน่ล่ะ ก็มีตา มีหู มีจมูก มีลิ้น มีกาย มีใจ คือเฮาเคยได้ยินกัน เพราะว่าช่องทางบุญ ช่องทางบาป ทุจริต สุจริต มันเข้าทั้งสามช่อง ทั้งหกช่องทางนี่ ก็ออกจากกายวาจาใจคือกัน มันก็ออกจากสิ่งเหล่านี้คือกัน ถ้าสิเปรียบแล้ว มันเป็นกรรมเก่าของเฮาคือกันอยู่เด้ พิจารณา อาจารย์สิเว้าเรื่องคำว่ากรรมที่ แปลกๆ จักหน่อยสู่ฟัง บางคนก็อาจสิคิดบ่พ้อ หรือว่าเคยได้ยิน หรือว่าบ่เคยได้ยินก็ว่าได้ กรรมเก่าของเฮานี่มันเป็นของม่วนนี่เด้อาจารย์ว่า กรรมที่มันติดโตเฮามาเกิดนี่ กรรมเก่าในอดีตชาติที่เฮาสร้างมานี่ แม่นสิเวียนว่ายตายเกิด มันมากน้อยเพียงใดก็ซ่าง แต่ว่า ชาติปัจจุบันเฮาเกิดเป็นคน คือกรรมเก่ามันติดมาแล้วนี่ มันมีตานี่ ตานี่ก็เป็นกรรมเก่าของเฮาเด้ ได้ตาดีมาก็ถือว่าเฮาสร้างกรรมดีมาพอสมควร หูดีมาก็เฮาก็สร้างกรรมดีมาพอสมควร จมูก ลิ้น กาย ใจที่มันดีมา เฮาก็สร้างกรรมดีมาพอสมควร สิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดคือ เฮ็ดสิ่งเหล่านี้ให้มันเป็นกรรมดี ที่เฮาเกิดขึ้นมา ที่เฮาทุกข์ เฮาได้ลูกได้เต้า ได้สามีภรรยา ได้สิ่งที่บ่ได้ดังใจ นั่นมันเป็นตาเฮาไปเห็นรูป ใจเฮาก็คิด คิดว่ามันดีบ่ดี หูเฮาได้ยินเสียง ใจเฮาก็คิด คิดว่าดีหรือบ่ดี ดีบ้าง บ่ดีบ้าง เฉยๆบ้าง นั่นคือกรรมปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้เป็นกรรมเก่าของเฮา มันเป็นอายตนะ มันเป็นอินทรีย์ที่มันรับ รับตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่นจังซี้ มันรับเข้ามา มันก็เฮ็ดให้ใจเฮาดำริดี ดำริชั่ว ดำริถูกใจ ดำริทุกข์ใจ นี่ลักษณะ จั่งว่าเฮามีการปฏิบัติธรรมเพื่อมาควบคุมกรรมใหม่นี่ล่ะ เฮามาเฮ็ดจังซี้ เฮาเฮ็ดกรรมดีเด้นี่ เฮามาละบาป บำเพ็ญบุญนี่ แล้วก็เฮ็ดจิตใจให้สะอาด ให้สงบนี่ ลักษณะเฮาเฮ็ดกรรมดี กรรมเก่าบ่ต้องไปเว้าถึง เพราะว่าเฮาได้มาแล้วนี่ ได้ขามานั่ง ผู้ใดก็ปวดขา โอ้ จะแม่นปวดขาเด้ ก็ไคก็บ่มีให้มันปวดอยู่เด้เนาะ ผู้เขาบ่มีขาเขาบ่มาเด้ ลางเทื่อมาก็มายากๆ ก็บ่อยากมา มีแขน มีขา มีอวัยวะต่างๆ ก็มาเฮ็ดได้ เฮาก็บริหารให้มันดี ทุกสิ่งเหล่านั้นมันปฏิเสธบ่ได้ดอก บ่ว่าแต่ไผ อาจารย์บ่ทันเฒ่านี่ มันก็สิเจ็บไปหน้าอยู่ ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นไปก่อน ผู้เพิ่นแก่ก่อน เพิ่นก็เจ็บไปก่อน เพิ่นก็แก่ไปก่อน ผู้นำก้นก็บ่เป็นหยังก่อน มันก็ต้องเกิดขึ้น คันสิว่าเป็นกรรมเก่า มันก็แม่น แต่ว่ามันก็ต้องพ้อผู้คน เกิด แก่ เจ็บ ตาย เกิดบ่ว่าดอก มันเกิด มันผ่านมาแล้ว มันยังแต่สิแก่กับเจ็บกับตาย ลักษณะ แต่ว่าก็สิไปเกิดอีกอยู่ดอกว่า ในอนาคต ถ้าบ่ทันเบิดกิเลส ถ้าบ่ทันเบิดกรรม นี่ลักษณะคือกรรมเก่า มันได้อัตภาพร่างกายมาดี ฉะนั้นแล้วอย่าไปคิดบั่นทอน อย่าไปคิดลบให้ชีวิตจิตใจเจ้าของ ข้าน้อยเกิดมาเป็นหยัง คือได้ลูกบ่ดีแท้ พุทธเจ้าเพิ่นตรัสเกิดเป็นทุกข์ ถ้าบ่อยาก บ่ได้ลูกก็บ่ต้องเกิด ถ้าเกิดมา มันก็ต้องได้ ถ้าบ่อยากได้อย่างหนึ่งก็ต้องบวช บวชจนตาย มันก็จั่งบ่อยากได้ลูก นี่ลักษณะของธรรมะเพิ่นก็เว้าไปจั่งซั้นเด้ ถ้าเฮาเลือกทางชีวิตของฆราวาสญาติโยมครองเรือน เฮาก็ต้องได้ แม่นสิลูกดีบ่ดี มันก็ต้องทุกข์อยู่คือเก่า ผู้มันดีก็ทุกข์ไปอีกจั่งหนึ่ง ผู้มันบ่ดีก็ทุกข์ไปอีกจั่งหนึ่ง ทุกข์เพราะว่าหยัง เพราะว่าผูกพัน เพราะว่าสายเลือด เพราะว่าสิ่งที่ห่วง ที่แหน ที่ยึด ที่มั่น โอ้ย อีนางข้าน้อย จะแม่นผู้ฮู้ ผู้งาม เรียนสูง ได้งานดี ได้ดี เป็นฮอดแฮงคัก สัจธรรมปรากฏขึ้นจากกันแฮงนัก จะแม่นคิดฮอด ลางเทื่อเสียใจอยู่เป็น 2 ปี 3 ปี ก็บ่เซาเสียใจ เพราะว่าหยัง ลูกข้าน้อยดีหลาย ลางเทื่อผู้มันชั่วคือจั่งมันถิ่มง่ายกว่าผู้มันดี ว่าจั่งคือตายนี่ก็แล้วไป มันชั่วหลาย ลักษณะมันเป็นจั่งซั้น ของคำว่าเกิด พุทธเจ้าเพิ่นตรัสไปจั่งซั้นเด้ เหตุใหญ่ใจความของความทุกข์คือการเกิด นั่นล่ะ โอ้ ตัวนี้ถืกหลาย แต่ว่ามันคือจั่งธรรมะสูงก็บ่แม่นสูงเด้ พิจารณาไปตามอาจารย์เว้าเบิ่งโลด ถ้าบ่เกิด มันก็บ่ได้มาทุกข์นำของมวลนี้ดอก บ่ได้มามีลูกมีเต้า บ่ได้มาหาอยู่หากิน บ่ได้มากินแล้วก็ถ่ายออก แล้วก็ใช้ชีวิตวนไปวนมา บ่ได้มาแก่เจ็บตาย นี่ความจริง บ่แม่นว่าให้ธรรมะสูง ธรรมะต่ำ ธรรมะพิสดารอีหยัง นี่ความจริง ลักษณะของคำสอน ลักษณะของการตรัสไว้ แต่ว่าในเมื่อเกิดแล้ว เราต้องบริหารชีวิตเรา โดยการใช้ชีวิตให้เป็นสุจริตธรรม กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ให้เป็นสุจริตธรรม เฮาปฏิเสธบ่ได้ เพราะว่าเฮาเกิด เฮาสิพ้นทุกข์ไปในมื้อนี้ ชาตินี้ก็บ่ได้อีก บ่มอินทรีย์มาบ่พอ แม่นสิอยากไปจนดิ้นอยู่แดวแนวอยู่ก็ไปบ่ได้ ไปนิพพานนะ เพราะว่าหยัง มันอินทรีย์มันยังบ่มเพาะบ่ทันพอ คันสิว่าคิดเอา มันก็ได้แต่ความคิด แต่ว่าใจมันก็ยึดกระแบกกระหนักอยู่คือเก่า เพราะว่าหยัง การสะสมอินทรีย์ยังบ่มเพาะบ่ทันเต็ม เต็มฮู้เอง ส่ำกันกับกินข้าว ครูบาอาจารย์เพิ่นว่า กินคำแรกบ่อิ่ม บ่ฮู้เด้ว่าอิ่ม กินไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ ไปอิ่มอยู่คำสุดท้าย ฮู้จั่งซั้น ไปกินคำสุดท้าย มันอิ่มคำเดียวเลยบ่ ก็บ่แม่น ก็อิ่มไปแต่ละคำแรก เพิ่นว่า อิ่มไป อิ่มไป จนฮอดคำสุดท้าย อิ่ม กินน้ำเซา การปฏิบัติธรรมคือกัน บางคนมาเฮ็ดก็อยากได้ให้มันดีโลด บางคนมาทำจั่งซี้ก็อยากให้มันสงบ สงบนี่อาจสิได้อยู่ สงบจากบาป สงบจากความวุ่นวายในสังคม มาเฮ็ดสองสามมื้อ สี่มื้อ ห้ามื้อนี่ได้อยู่ สงบ แต่ว่าให้พ้นทุกข์คือสิยาก เพราะว่ามัน บ่มเพาะไปเรื่อยๆ ครูบาอาจารย์บวชนี่ บวชจนตายไปชาติหนึ่ง ลางเทื่อก็บ่ทันนิพพานเด้ ก็บ่ทันพ้นทุกข์เด้ ก็ยังต้องไปเกิดอีก แต่ว่าเพียงแค่ว่านักบวชนี่มันตัดความทุกข์ได้หลายเติบ ตัดภพตัดชาติ ตัดกรรมได้หลายเติบ เพราะว่าหยัง มันบ่ไปสร้างครอบสร้างครัว มันบ่ไปสร้างเหตุของความทุกข์ มันบ่ไปเฮ็ดให้คนอื่นเกิด แล้วก็บ่เฮ็ดให้คนอื่นเกิดมาเฮ็ดให้เป็นภาระพันธะ คำว่าครอบครัว การเฮ็ดนี่ต้องคอยสะสมไป คือพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ด ได้ยินข่าวไป ถ้าบ่เจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าพอไปได้ ไป วัดนั่นแหน่ วัดนี่แหน่ พากันไป เพิ่นพาเฮ็ดพาทำ มันก็ม่วนเด้ ม่วนหนึ่ง ม่วนหมู่ สอง ม่วนได้ประพฤติปฏิบัติ ได้ทำคุณงามความดี ได้เห็นหมู่เห็นพวก เห็นครูบาอาจารย์ ได้กราบพระไหว้พระ ได้ฟังเทศน์ ได้ทำบุญ โอ้ จะแม่นม่วนหลาย ลักษณะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกรรมดี เป็นการใช้ชีวิตให้เป็นสุจริตธรรม ในเมื่อเฮ็ดจั่งซี้แล้ว เฮาก็เอา สิ่งเหล่านี้ล่ะ ออกไปใช้ในชีวิตประจำวันของเฮา ทุกคน อาจารย์ว่าแทบสิ 100 เปอร์เซ็นต์ เฮ็ดทาน เฮ็ดแท้แน่นอน 100 เปอร์เซ็นต์ นั่งอยู่นี่ ต้องรู้จักคำว่าทาน ทานในที่นี้เป็นธรรมะพื้นฐานของชาวพุทธของเฮา บ่แม่นต่ำเด้ทานนี่ ผู้ใดทานได้นี่หลายเติบเด้ โอ้ย บ่ธรรมดาเด้ ให้ทำบุญทำทาน บ่แม่นแนวง่ายปานใด เสียสละสิ่งที่เจ้าของยึดมั่นถือมั่น เสียสละทรัพย์สมบัติที่เจ้าของหามา เพื่อหวังบุญหวังกุศลนี่ บ่แม่นแนวเฮ็ดง่าย มันก็เฮ็ดได้แต่ผู้ศรัทธา มันก็เฮ็ดได้แต่ผู้เห็นประโยชน์ มันก็เฮ็ดได้แต่ผู้เคยสะสม เคยเฮ็ด เคยทำ ได้รับอานิสงส์ของทาน ผู้บ่เห็นนี่ โอ้ย บ่อยากให้แล้ว ขี้ถี่ไว้ บ่อยากให้ เห็นพระย่างไปบิณฑบาตนี่ก็ลี้พร้อม ย้านหยัง ย้านได้ใส่บาตร ย้านเพิ่นถาม ย้านอยากอายเพิ่น ตระหนี่ไว้ ลักษณะก็มี คนจำพวกจั่งซี้ อาจสิบ่ได้อยู่แถวนี้ หรืออาจสิบ่อยู่ใกล้เฮา แต่ว่าก็มี ก็บ่แม่นน้อย ทาน นี่เป็นธรรมะเบื้องต้นเฮาต้องเฮ็ด นี่คือการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งคือกันในการทานนี่ บ่แม่นว่าให้ทาน บ่แม่นปฏิบัติธรรมนี่ กายเฮาก็ทำดีแม่นบ่ การปฏิบัติธรรมก็คือทำดีนั่นล่ะ ลงมือเฮ็ดความดีนั่นล่ะ เฮ็ดให้มันเป็นธรรม เฮ็ดให้มันเป็นบุญนั่นล่ะ กายเฮาตื่นตั้งแต่เช้าพุ้น ลางคน ตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 5 นึ่งข้าวเป่าไฟ ตั้งใจว่าสิใส่บาตรครูบาอาจารย์ เป็นการปฏิบัติลงมือทำชั้นดีเลย อาหารหวานคาวดีเลิศประเสริฐปานใดก็แพงไว้ ลูกสิกิน หลานสิกินก็แพงไว้ เพราะว่าหยัง อยากได้บุญ อยากใส่บาตร เป็นการปฏิบัติลงมือทำชั้นดีเลย อาจารย์ได้รับบิณฑบาตมา บวชบ่ทันโดนก็ซ่าง แต่ว่า เห็นแม่ออกตั้งใจเฮ็ดใส่บาตรนี่ โอ้ จะแม่นเขาเจ้าตั้งใจครับ จะแม่นเขาเจ้าปฏิบัติกายวาจา ปฏิบัติใจได้ดีครับ หุงข้าวเป่าไฟถ่า นั่งถ่า มื้อใดบ่ไปก็คิดฮอด อยากทำบุญทำทานนี่ มันเป็นข้อปฏิบัติอย่างหนึ่งที่เป็นธรรมะ อาจารย์ว่าบ่แม่นต่ำ ให้ทาน เสียสละ แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้สามอย่าง บางคนก็บ่พร้อมในการให้ทานวัตถุเงินทอง ก็ให้ธรรมะเป็นทาน อย่างเช่นมาปฏิบัติธรรมนี่ก็ให้ธรรมะกับเจ้าของเด้นี่ สละบ้านเฮือน สละครอบครัว สละเวียกงานการสร้าง สละลูกละหลาน สละทรัพย์สมบัติงัวควาย ออกมานั่งจั่งซี้ คิดฮอดอยู่เด้เนาะ ลางเทื่อนั่งอยู่ก็พะวงขึ้นมา หลานกูอยู่จั่งใดน้อ นั่งสมาธิอยู่ก็พะวงขึ้นมา ควายงัวกู เฮือนกูอยู่จั่งใดน้อ นั่น ถ้าสละบ่ได้ มันบ่แม่นแนวง่ายปานใดเด้ ทีแรกอาจสิยากอยู่ ใจจดใจจ่ออยู่ สิไปได้เพิ่นได้บ่น้อ ถ้าออกได้มาได้นี่ โอ้ย สำบายแฮงเด้อ อาจารย์สังเกตเบิ่งตั้งแต่บวชใหม่ ๆ ฮอดวันพระ ครูบาอาจารย์เพิ่นพาปฏิบัติ เพิ่นพาถือเนสัชชิก เพิ่นพาประพฤติปฏิบัติตลอดนั่นนะ ฮอดยามมื้อเช้ามานี่ โอ้ย ดีใจ ก่อนสิฮอดวันพระนี่ คิดตื่นจักหน่อย คิดสิแบบกังวล โอ้ย วันพระอีกแล้วเว้ย จะแม่นขี้คร้าน จะแม่นบ่อยากเฮ็ด จะแม่นบ่อยากทำ บ่อยากไป บ่อยากเข้าศาลา แต่ว่าในเมื่อได้มาเฮ็ดแล้ว พ้นวันพ้นคืน ได้ปฏิบัตินำครูบาอาจารย์ตลอดคืน ได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ได้เดินจงกรม ได้ฟัง ได้ประพฤติปฏิบัติ ยามมื้อเช้ามา โอ้ย บ่แม่นลอยได้ ใจมันสูง ใจมันดี ญาติโยมมาเฮ็ดจั่งซี้ก็บ่ต่างกันดอก ก่อนสิมานี่ก็กังวลแหน่จักหน่อย บางคนก็บ่เป็นดอกว่า แต่ว่าหลายคนก็จักสิมาได้มาบ่ได้ ยักยักยันยัน แต่ว่าได้มาได้เฮ็ดแล้วบัดสิเมือพุ้น บาดเพิ่นม่วนเพิ่น โอ้ย ลอยล่องๆ มื้อใดยิ้มเปิยๆ มื้อใดใจดี ลักษณะของคนได้บุญ ของคนได้ศีลได้ธรรมไปนำ แต่ว่าก็บ่แล้วเด้ นำไปเฮ็ดอยู่เฮือนอีกเด้ ต้องไปสำรวมอีกเด้ เฮาใช้ชีวิตเป็นพ่อคนแม่คน เป็นปู่เป็นย่าคน มีลูกมีใภ้ มีหลาน มีต่างๆ ต้องไปสำรวมคือกันเด้ สำรวมกายวาจาใจ อยู่ในเฮือนในครอบครัวเฮาคือกันเด้ ในสังคมในบ้านเฮาคือกันเด้ สำรวมตาสำรวมหูคือกันเด้ เฮาสิไปฟังมั่ว ไปดูมั่ว ไปเว้ามั่วก็บ่ได้คือกัน เอาธรรมะ เอาข้อปฏิบัติไปเฮ็ดนำ นั่นเขาจั่งเอิ้นว่าผู้มีธรรมแท้ บ่แม่นว่ามาหาอาจารย์ มาปฏิบัติธรรมนำพระอาจารย์จั่งเฮ็ด บ่แม่นว่ามาอยู่วัดจั่งเฮ็ด ก็นำข้อวัตรปฏิบัติ นำศีลนำธรรมไปเฮ็ดในครอบในครัว ยิ่งคนที่มีอายุบ่ทันหลาย มีการมีงานนี่ แฮ่งยิ่งต้องไปปฏิบัติ เพราะว่าหยัง เพราะว่าความผาสุกในชีวิตของเฮา เพราะว่าเฮาสิทุกข์กับหลายเรื่องแฮง ถ้าเฮาออกไปจากวัด ตาไปเห็นในสิ่งที่บ่ควรเห็น หูไปได้ยินในสิ่งที่บ่ควรได้ยิน ใจไปรับรู้ในสิ่งที่มันเป็นเรื่องต่างๆ ทางโลก เฮายิ่งต้องมีเกราะป้องกัน มีธรรมะ มีสุตตะ มีข้อสำรวมระวัง มีข้อเตือนจิตเตือนใจในการใช้ชีวิตของเฮาไปแต่ละวันแต่ละวัน อย่างเช่น เฮาเมตตาคน บางคนมาวัดนี่มักสงสาร มักเมตตาคน ทุกข์แน่อยู่เด้ ผู้ใดบ่มีธรรม มีตั้งแต่ธรรมเมตตา มีแต่ธรรมสงสาร เห็นใดก็สงสาร เห็นเขาทุกข์อยู่พู้น อยู่เมืองนอกพู้นก็ทุกข์ ผู้เพิ่นอยู่บ้านม่วง หรือว่าอยู่บ้านทองหลางนี่ก็ทุกข์ เพิ่นไปเห็นคน น่าสงสารอยู่ทั้งอื่นทั้งไกล ซึ่งมันเหนือวิสัยในการซ่อยเหลือ อยู่ใกล้เฮาก็พอยังได้หยิบมือ ยื่นมือซ่อย ยังได้ถาม ยังได้ให้กำลังใจกัน แต่ว่าอยู่ทางไกลเบิดสิทธิ์ ได้ตั้งแต่สงสารทุกข์นี่ล่ะ การสงสาร การเมตตา กรุณาซะ คำว่าสงสารนี่เป็นธรรมะของคำว่ากรุณา ถ้ามีความเมตตา มีความกรุณา โยมพ่อโยมแม่อย่าปา อุเบกขา อย่าปาตัวนี้ มันสิป้องกันความทุกข์ ใช้ชีวิตบนโลก ใช้ชีวิตในสังคม ในครอบครัวคือกัน มีธรรมข้อใดก็ซ่าง อย่าปาคำว่าอุเบกขา อุเบกขาในที่นี้ ภาษาบ้านเฮา ปล่อยวางนั่นล่ะ ทำใจบ่ฮู้ซ่านั่นล่ะ ซ่างมันเถาะนั่นล่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปดอกเนาะนั่นล่ะ ลักษณะธรรมะข้อป้องกันความทุกข์ แม้สิบ่ทุกข์ 100 เปอร์เซ็นต์ แม้สิทุกข์อยู่ก็ทุกข์บ่แฮง มันมีตัวนี้ป้องกันอยู่ มันมีตัวนี้ครอบครองไว้อยู่ ได้รับตาได้ยินเสียง หูได้ ใจได้สัมผัสเรื่องราวความทุกข์มา ใจมันเข้าหาคำว่า ปล่อยวางซะก่อน ทำบ่ฮู้ซ่าไปซะก่อน ลักษณะจั่งซี้ก็เป็นธรรมะคือกันเด้ แล้วก็ซ่อยจิตซ่อยใจให้เฮาพออยู่นำ เฮาต้องเอาให้มันหลายที่สุด ในที่สุดแล้วเฮาสิไปผู้เดียว ตัวนี้ก็สำคัญคือกัน บางเทื่อไปดึงหลาย บางเทื่อไปพะวงหลาย บางเทื่อเอาชีวิตจิตใจเฮาไปร่วมกรรมหลาย เฮาก็สิไปผู้เดียวอยู่นะ เฮาก็มาผู้เดียว ตัวนี้ก็คิดนำได้เด้ เฮาเกิดได้ใหญ่มา เฮาก็มาโตล่อนจ้อนเกิดจากท้องพ่อท้องแม่มา ก็คือจั่งบ่ได้หยังมาว่า ทรัพย์สมบัติก็คือจั่งมาหาใหม่เอาหน้า ลูกเต้าเหล่าหลานสามีภรรยาคือจั่งมาพ้อกันบัดใหญ่บัดโตปีว่า ถ้าเขาเฮ็ดให้เฮาทุกข์แฮง หรือว่าเฮาลำบากใจแฮง เฮาก็สิไปผู้เดียวอยู่เนาะ หันมาฮักเจ้าของ ตัวนี้ก็ได้กำลังคือกัน อาจารย์เว้าถึงกำลังใจสำหรับคนมีความทุกข์ มีภาระ มีเรื่องให้คิด มาบริหารจิตใจเจ้าของ มาปลงมาวาง มาบริหารกรรมดี หาบุญหากุศลใส่จิตใส่ใจเจ้าของ เพื่อสิไปในภายภาคหน้า ลักษณะของการบริหารกรรม ความคิด การกระทำ คำพูด ได้ธรรมะไปใช้เบิดในชีวิต พอเวลาอาจารย์เพิ่นพามาเฮ็ดจั่งซี้ ก็สละออกมา โอ้ย สละนี่ได้ ได้แท้ ได้ความสุข ความสำบายใจโดยแท้จริง ข้อปฏิบัติหลักๆ คือทาน ข้อปฏิบัติหลักๆ คือศีล ศีลปกติโยมพ่อโยมแม่ ลางคนก็สงสัย ลางคนก็บ่ เขาเอิ้นว่าสงสัยอยู่ ขาน้อย อยู่ในกูมื้อนี่จักมีศีลบริบูรณ์ มีศีลครบบ่ ครูบาอาจารย์ถาม ผู้ใดรักษาศีลห้าได้บริสุทธิ์แน่ ยกมือขึ้นเบิ่ง มิดซีดี อาจารย์เคยเห็นครูบาอาจารย์ถาม โยมปฏิบัติธรรมนี่ละ โยมชุดขาวนี่ละ รักษาศีลห้าได้บริบูรณ์บ่ บ่กล้าถาม บ่แม่นว่ารักษาบ่ได้เด้ บ่แน่ใจ เพราะว่าลางคนก็ยังรักษาบ่ได้อีหลีก็มี แต่ว่าลางคนก็บ่แน่ใจ บ่กล้า ย้านเพิ่นถาม ย้านตอบเพิ่นบ่ได้ก็มี แต่ว่าอาจารย์ว่าบ่ยากดอกรักษาศีลห้า ตั้งแต่เป็นโยมตะกี้อาจารย์ก็คิดว่ายากอยู่ แต่ว่ามาศึกษา มาประพฤติปฏิบัติ เข้ามาในวัดในวาจริงๆ แล้วก็ศีลห้านี่เป็นศีลที่บ่ยากหรอก เป็นศีลที่รักษากายวาจาเท่านั้น ทางใจนี่มันห้ามมันยาก ลางเทื่อมันก็โกรธ ลางเทื่อมันก็อิจฉาริษยาพยาบาท ลางเทื่อมันก็ใจบ่ดีนั่นนะ ตัวนั้นมันเป็นเรื่องภายใน แต่ว่าขอให้ระงับกายวาจาได้ก็พอ ศีลห้าข้อที่เฮาฮู้กันนั่นละ ทานเป็นเสบียงโยมพ่อโยมแม่ เป็นเสบียง เพราะว่าหยัง เฮาต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกหลายภพหลายชาติ เฮาต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก วัฏฏะสงสารอีกจักภพจักชาติ เฮาก็บ่ฮู้ต้น เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮามาแต่ไส ปลาย เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิไปไส ฉะนั้นแล้ว เฮาต้องสะสมเสบียงคือทานไว้ ทานพุทธเจ้าเพิ่นก็ว่า วัตถุทาน ธรรมทาน อภัยทาน ทานสามข้อ หลักๆ วัตถุทานก็คือทานข้าวของเงินทองปัจจัยที่เฮาหามาได้ อภัยทานตัวนี้เป็นศีลขึ้นมา ให้อภัยชีวิต ให้อภัยคนที่เฮาโกรธ คนที่เฮาเกลียด เฮาชัง ให้อภัยกัน ให้อภัยลูก ให้อภัยผัว ให้อภัยเมีย ให้อภัยหมู่อภัยพวก อย่าไปเก็บไว้ในใจ อย่าไปแค้น อย่าไปพยาบาทอาฆาตมาดร้าย นี่คือทาน นี่เป็นข้อศีล ธรรมทานเป็นข้อภาวนาก็ว่าได้ ทานสามข้อเฮาก็ต้องเฮ็ด เป็นเสบียง เก็บสะสมไว้ เพื่อเกิดชาติหน้ามาเฮาสิบ่อึดบ่อยาก เฮาสิพออยู่พอกิน พอมี แม้สิบ่ร่ำบ่รวยก็พอได้อยู่ได้กิน พอได้ไปได้มา มีเงินมีคำ ใช้จ่ายบ่ขาดขัดตกบกพร่อง เพราะว่าหยัง เฮาได้สะสมเสบียงไว้ เกิดชาติหน้าชั้นใดมา เฮาก็สิบ่ได้มาทุกข์ยากปากหมอง ก็บ่แม่นว่าร่ำว่ารวยดีเลิศประเสริฐศรี แต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กิน เพราะว่าหยัง เฮาได้สะสมเสบียงไว้ เฮาบ่แน่ว่าเฮาสิมาเกิดอีกจักภพจักชาติ เฮาบ่ฮู้จักว่าเฮาสิมาเกิดอีกจักอสงไขย เฮาต้องให้ไว้ ทำไว้ ศีลเป็นบันได เพิ่นว่า ศีลเป็นบันได ศีลเป็นสะพาน เป็นบันไดขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้า ถึงแม้สิมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นมนุษย์ที่มีอุดมสมบูรณ์ เขาเอิ้นสุคติ ศีลนี่เป็นข้อวัด บางเทื่อทานบ่มีศีล บางเทื่อตกทุคติเด้ แต่ว่าศีลนี่เป็นสะพาน เป็นบันได ให้มาสู่สุคติภูมิ เห็นบ่ สุคติง ยันติ เห็นบ่ เฮาเคยได้ยินพระเพิ่นม่วนศีลอยู่บ่ สีเลนะสุคติง ยันติ เห็นบ่ ศีลนี่เป็น เป็นบันได เป็นสะพานให้ขึ้นสู่สุคติ มีมนุษย์ มนุษย์กับมนุษย์สมบูรณ์เด้ ถ้าผู้มีศีล ศีลห้าคืออาจารย์ว่านั่นละ ขากะสิได้แข็งแรง รูปกะสิสวย รวยทรัพย์เพราะว่าทานได้สะสมเสบียง นี่ลักษณะ ซุมนี้เฮาต้อง มันต้องเฮ็ดต้องท ำ อย่าปล่อยปละละเลย ตัวสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็ต้องภาวนา คือเฮามาเฮ็ด คือการภาวนา ลางคนภาวนามันเป็นจั่งใด๋ ก็น้อย ก็จั่งซี้แหล้ว นั่งสมาธิ สวดมนต์ ฟังเทศน์ ฟังธรรม บริหารสติปัญญาให้มันเกิดความรู้ความเข้าใจ สงบมันมีสองอย่าง สมถะกับวิปัสสนา สงบโดยความสงบ คือโยมนั่งนี่ เห็นบ่ ลางคนก็ไปเที่ยวสวรรค์นรก ลางคนก็ไปเห็นผีเห็นสาง มันสงบเข้าไป มันจูนถืกกันปั๊บโลดเด้ แต่ว่าบ่แม่นประมาณซุมนั้น บ่แม่นประมาณ เห็นก็ดี เห็นก็ถามเขา อยากได้หยังก็ถามกัน แต่ว่าอย่าไปเอาจริงเอาจัง ให้มันสงบระงับ บ่คิดฟุ้งซ่านนี่ก็พอ สำบาย ลักษณะของความสงบ สงบอีกจั่งหนึ่งก็สงบโดยปัญญา รู้เข้าใจสัจธรรมความเป็นจริง อันใดเกิดขึ้นรู้ยอมรับ ทุกข์แน่ก็อดเอา ลักษณะปัญญา บ่ไปฝืนนะ บ่อยากให้กลับดำเป็นขาว กลับขาวเป็นดำ บ่อยากให้ บ่อยากไปฝืนสิ่งที่มันเกิดขึ้น อย่างเช่น เฮาเป็นโรคเป็นภัยนี่แหล้ว ถ้ามันเกิดขึ้นกับเฮา เฮาอยากให้มันเซา ทุกข์บ่ ทุกข์เด้ ถ้าคนมีธรรมเขาก็สิยอมรับ แล้วก็รักษาไปตามอาการ นี่ลักษณะ เขาเอิ้นว่าสงบโดยปัญญา โยมพ่อโยมแม่ อยู่ในตัวนี้สำคัญในโลกปัจจุบัน สงบโดยปัญญา สงบโดยวิปัสสนานี่สำคัญ เข้าใจสัจธรรม มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ที่อาจารย์ว่านั่นแหละ ให้จับสติปั๊บโลด ให้เปลี่ยนอารมณ์ใหม่ ถ้ามันทุกข์ ตาไปเห็นถ้ามันโกรธ มีสติปั๊บ ยอมรับความเป็นจริง เข้าใจสัจธรรม เซาโกรธ หรือว่าเปลี่ยนอารมณ์ให้ไว เขาเอิ้นว่า สงบโดยปัญญาได้เด้ซุมนี้ บ่เฮ็ดให้เฮาจมอยู่ในความทุกข์ ตัวสำคัญตัวนี้ โยมพ่อโยมแม่พยายามฝึกตัวนี้ มันเกิดซังคน หลบให้มันเร็ว เปลี่ยนอารมณ์ จับสติให้มันเร็ว บางคนบ่ได้เด้ ซังก็ซังจนเข้ากระดูกดำ 2 ปี 3 ปีก็บ่เซาซัง ลักษณะ ภาวนาบ่ดี ปัญญาบ่เด่น ปัญญาบ่เคลียร์ ลักษณะ ต้องสงบให้มันไว มันเกิดขึ้น ทุกคนนี่มีความทุกข์ มีกิเลสเป็นตัวบีบคั้น เฮาผิดบ้าง เขาผิดบ้าง ลางเทื่อเฮาก็ผิด ลางเทื่อเขาก็ผิด ฉะนั้นแล้วเฮาบ่ต้องไปอาฆาตมาดร้าย จงเกลียดจงชังซึ่งกันและกัน เฮาฮู้ว่าเขาเฮ็ดผิดเพราะว่ากิเลสเขาบีบคั้น ความโกรธ ความโลภ ความหลงของเขามันครอบงำ มันก็เลยเฮ็ดให้เขาประพฤติทางกายทางวาจาออกมา เฮาไปซังเขา นั่นลักษณะกิเลสต่างคนต่างบีบคั้น แสดงพฤติกรรมเฮ็ดให้ผู้อื่นบ่พอใจ เฮาต้องเข้าใจตัวนี้ เฮาต้องหลบให้ไว ไผสิเฮ็ดให้เฮาเสียใจทุกข์ใจ เกิดจากกิเลส เกิดจากใจเขาที่มันมีกิเลสเขาครอบงำ บางคนเห็นบ่ คนดี คนวัดคนวาเฮานี่มักไปทุกข์ มักไปทุกข์นำคนบ่ดี สังเกตเบิ่งเจ้าของดอกว่า มีศีล โอ้ เป็นคักนี่ ใส่ชุดเหลือง ใส่ผ้า ปฏิบัตินำศีลนำธรรม ปฏิบัติดี ไปเห็นคนบ่มีศีล ไป คิดซังเขา เอาไปเอามา กูไปซังคนบ่มีศีล กูเลยทุกข์นำคนบ่มีศีล เป็นคนดีมันทุกข์นำคนบ่ดี สติมันบ่ไว ลางเทื่อก็ไปซังผู้นั้น เฒ่านี้คือบ่มีศีล แต่ว่าเฒ่านี้คือโลภ แต่ว่า โอ้ เฒ่านี้คือบ่เป็นตาจั่งซั้นจั่งซี้ เอาไปเอามา มานั่งอยู่วัด มาเอาบุญ กายเพิ่นใส่ชุดขาว นั่งสมาธิเที่ยงจ่อคอ แต่ว่าใจเพิ่นน่ะ แล้วก็ซังผู้นั้น แล้วก็ซังผู้นี้ ก็ติผู้นั้น แล้วก็ติผู้นี้ เอาไปเอามา มันก็เลยมีตั้งแต่ความทุกข์ลักษณะ มันต้องเร็วเด้ ลางเทื่อมันก็นอกเหนือความควบคุมของเฮา มันเหนือวิสัยของเฮา บางเทื่อเฮาก็ต้องอุเบกขาบ้าง หาความสงบสุขลงในใจ เขาเอิ้นว่าสงบโดยปัญญา สงบโดยความรู้เท่าทัน มีสติรู้เท่าทัน ความที่เฮาควบคุมบ่ได้นั่นล่ะ ตั้งแต่กายใจเฮา เฮายังควบคุมของเฮาบ่ได้ มันสิคิดหยัง ลางเทื่อมันก็หลงคิดไปจนทุกข์ จนเป็นบาปเป็นกรรม แล้วก็จั่งพ้อ คิดพ้อโพโวเพเวขึ้นมา ลางเทื่อกายเฮ็ดบาปไปแล้วก็จั่งคิดพ้อว่ามันเฮ็ดผิด ตั้งแต่ของเจ้าของยังควบคุมเจ้าของบ่ได้ อยากไปควบคุมผู้อื่นนี่แฮงเบิดสิทธิ์เลย ไปควบคุม อยากให้เขาดีจั่งซั้น อยากให้เขาดีจั่งซี้ อยากให้เขาเป็นจั่งซั้น คิดจั่งซี้ โอ้ย แฮงไกลแฮง นั่นลักษณะมันหลง มันบ่เข้าใจ ถ้าเขาสิ อยากให้เซาหรือบ่ ไมค์คือเบิด ไมค์เบิดก่อน ไมค์เบิดถ่าน เอาพอดี มันดับ หลงแล้วบัดนี้ หลงสนแล้ว โอ้ ได้บ่ เอาตัวนี้ไปเด้อ ให้เพิ่น เอาละ ส่ำนี้ละ มันเว้าบ่ออก หลงสนแล้ว จักฮอดไส ฮอดหม่องภาวนาเนาะ ฮอดหม่องภาวนา ฮอดหม่องบริหารใจเจ้าของ รักษาใจสงบโดยปัญญา สงบโดยมีสติรู้เท่าทันความคิดเจ้าของนั่นล่ะ ถ้าเป็นอีกภาษาหนึ่ง เขาเอิ้นมาร พญามารในใจ มันมักรบกวน มันมักเฮ็ดให้เฮาทุกข์ นั่นล่ะเขาเอิ้นพญามาร มันหลง สติมันบ่ทัน มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาทุกข์ มันก็เฮ็ดให้เฮาบ่สำบายใจ ตัวนี้ตัวสำคัญ โลกปัจจุบันนี่ต้องฝึกตัวนี้ให้มันหลายๆ คือเฮามาเฮ็ดนี่ เฮามาเจริญสติ ซึ่งเพิ่นเอิ้นอีกข้อหนึ่งคือเจริญสติ เจริญความรู้สึกตัว อย่าสิหลงไปสู่ความทุกข์ที่เฮ็ดให้เฮาเกิดความบ่สำบายใจได้ดน มันสิให้มันปัดตัดคือพระอรหันต์โลดบ่ได้ดอก แต่ว่าขอให้รู้สึกตัวให้ไว อย่าไปจมอยู่กับอารมณ์ บางคน เอายกตัวอย่างอย่างเช่น ความบ่พอใจ ความโกรธ เขาเอิ้นว่าเคียดซะ ภาษาบ้านเฮา ลางคนนั่งอยู่นี่ก็สิมีอยู่ในนี่ เคียดหมู่ตั้งแต่มื้อวานนี่ เคียดหมู่ตั้งแต่มื้อก่อน เคียดให้หมู่ตั้งแต่ปีกาย โอ้ย ตัวนี้ขี้ร้ายแฮงเด้อ อันเพิ่นเคียดอยู่ตั้งแต่ปีกาย เพิ่นยังเห็นบัดใดเพิ่นก็ยังตำหัวใจตึง จะแม่นซังหลาย จะแม่นเคียดหลาย ปานผู้เพิ่นเคียดให้นั่น เขาทุกข์ เขาบ่ทุกข์ เขาละยิ้มเปื่อยๆ อยู่ เจ้าของนี่เก็บไว้ กักไว้นี่ หลวงปู่ชาเพิ่นเปรียบว่าน้ำ บ่แม่นหลวงปู่ชาดอก อาจารย์จำผิด น้ำนี่เปรียบเสมือนน้ำคือกันอยู่ในอารมณ์ในใจนี่ สังเกตเบิ่งน้ำคลอง น้ำคลองกับน้ำบึง เปรียบเหมือนอารมณ์ที่มันค้างอยู่ในใจนี่ ถ้าเป็นน้ำคลองนี่ อารมณ์ไหลเข้าไหลหนี สำบาย มีความสำบาย มีความ บ่ดังขะหน่อย น้ำคลอง เปรียบเหมือนอารมณ์ ถ้ามันไหลเข้ามา ถ้ามันบ่ไหลออกนี่เน่าเด้ ถ้าเป็นน้ำบึงอะเน่าเหม็น เปรียบเหมือนอารมณ์บ่พอใจ อารมณ์เคียดซะ คันสิว่าโกรธก็บ่ปานนั้น เคียด บ่มักซัง ซังอีในอันนี้ ซังเฒ่านี่ เคียด หมักไว้ในใจเนี่ย หลายปีนี่แฮ่งเน่าแฮ่งเหม็นเด้ ไผหนัก เฮาหนัก เฮาทุกข์ นี่คืออารมณ์บ่พอใจ ผู้ภาวนา ผู้ปฏิบัติธรรม ต้องลดละอารมณ์สิ่งเหล่านี้ให้มันได้ ต้องเป็นน้ำคลอง ไหลเข้ามาและไหลออก อยู่นำกันบ่ดนดอก ยิ่งคนเป็นพี่เป็นน้อง เป็นครอบครัวนำกันนี่ เกิดมาพ่อแม่ท้องเดียวกันนี่ ยิ่งต้องเอาประโยชน์นำกัน เอาประโยชน์นำกันให้มันได้มากที่สุด ถ้าเอาประโยชน์นำกันก็อย่าไปซังกันเถาะ ต่างคนต่างอยู่ อยู่แบบพัฒนาชีวิตเจ้าของไป อย่าเอามาเก็บไว้ในใจ ให้มันเกิดความทุกข์ เฮาเกิดได้มาพ้อกันนี่ เฮามีบุญมีวาสนาพ้อกันหลายเติบ เฮาต้องอยู่นำกันโดยความ เขาเอิ้นว่าเอาประโยชน์นำกัน ถ้ามันเอาประโยชน์นำกันบ่ได้ เขาบังเบียดเฮา เขาบังคับเฮา หรือว่าเขาเอารัดเอาเปรียบเฮา ก็ต่างคนต่างอยู่ซะ อย่าสิไปโกรธ ไปเกลียด ไปซัง ไปอาฆาต เข้ากันตามฐานะ ตามสังคม ตามโอกาสต่าง ๆ ลักษณะความเป็นอยู่ ผู้มีธรรมต้องเข้าใจของหมู่นี้เด้ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันสิติดจิตติดใจเฮา ไปพบพ้อ เดินทางไปในวัฏสงสาร มันสิติดไปเด้ สิ่งเหล่านี้ ความทุกข์ ความยึดมั่นถือมั่น ความโกรธ ความโลภนี่มันสิติดไปเด้ มันสิเฮ็ดให้เฮาไปสู่ทุกขติ มันบ่สิ เด้ สุขติงยันติได้บ่ มันสิเป็นทุกขติได้บ่ ทุกขตินี่ก็คือทุกข์แหล้ว คันสิว่าเปรต อสุรกาย สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉานก็แม่น เข้ามาเกิดเป็นคนก็ โอ้ย เอาแล้ว บาดนี้บ่ได้ยิ้มให้ผู้ใดแล้ว เกิดมานี่ก็บ่คือบ้านคือเมืองเขาแล้ว ไปทางข้างละงางละงาง กรรมมันสิติดไปจังซั่นเด้ ทุกขติมันสิติดไปจังซั่นเด้ จั่งว่าพัฒนาชีวิตของเฮา ปฏิบัติธรรม เฮ็ดให้เฮาได้ประโยชน์ ให้มันได้หลายเด้อยายเด้อ อาจารย์ก็บ่แม่นว่าเก่งดอก อาจารย์ก็ส่ำอาจารย์นั่นล่ะ เกิดได้ใหญ่รุ่น พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เป็นลูกเป็นหลาน หลายคนก็สิฮู้จัก แต่ว่าหยังก็ด้วยการพัฒนาชีวิต ด้วยการอดทน ด้วยความเพียร ด้วยการบากบั่น ด้วยการพยายาม ก็บ่แม่นว่าบ่มีกิเลสเด้ กิเลสก็ยังเต็มหัวใจอยู่ ก็ยังทุกข์อยู่ ก็ยังลำบากใจอยู่ บางเทื่อนี่มันท้อแท้ มันอ่อนแอมา อ่อนแอแท้เด้ เป็นนักบวชนี่ก็แปลกอยู่ ทั้งๆที่สำบายเด้ สำบาย บ่ได้มีการมีงาน บ่ได้ลำบากทุกข์ยากปากหมอง แต่ว่ามันทุกข์ใจ ทุกข์ใจหยัง มันบ่ได้เฮ็ดนำใจ จั่งว่ามาสังเกตเบิ่ง มันสำบายล่ะนะ บวชนี่ มันคือคิดหลายแท้ มันคือทุกข์แท้ มันทุกข์นำ มันบ่ได้เฮ็ดนำใจ มันทุกข์นำ มันบ่ได้เฮ็ดนำความรู้สึก บ่ได้เฮ็ดนำกิเลส อันใดสิทุกข์ส่ำบ่ได้เฮ็ดนำใจ อันใดสิทุกข์ส่ำบังคับใจ ตอนมันบ่ทันเป็นเด้ ถ้าใจมันเป็นศีลเป็นธรรม ทีแรกคนเฮานี่ อย่างเช่นตัวอาจารย์เอง ตั้งแต่มาบวชใหม่ๆ ใจมันบ่ทันติด ใจมันบ่ทันติดธรรม ใจมันบ่ทันเป็นธรรม เฮ็ดหยังก็ทุกข์ ย่างบิณฑบาตนี่ทุกข์ ทุกข์หยัง เจ็บเท้า เจ็บตีนซะ บ่อยากไป เจ็บเท้า เจ็บตีน ย่างไกลเมื่อย มันทุกข์ นั่งสมาธินี่ก็มีแต่นั่งคิด อาจารย์เพิ่นพานั่งชั่วโมงหนึ่งนี่ โอ้ย จักมันคิดหยัง คิดเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องตั้งแต่เคยเฮ็ดในอดีต จั่งแม่นมันเอามาคิด ทุกข์หลาย จั่งแม่นบ่อยากเฮ็ด บ่อยากทำ บ่อยากนั่ง เพราะว่ามันทุกข์ ตั้งแต่บ่นั่งคือจั่งสำบายอยู่หวา บ่นั่งคือจั่งบ่คิดปานใด บัดหามานั่งเป็นหยังมาคิดๆขึ้นมา บ่จักเรื่องใดต่อเรื่องใด เอาไปเอามาแล้วบ่เป็นตาอยู่ หนหัวหนหวยเขา มาสังเกตเบิ่ง โอ้ ตั้งแต่เฮาบวชใหม่ๆ ตอนเป็นโยมมันละบ่มีศีลมีธรรมพอโต เวลามาบวชใจมันก็บ่ทันเป็นธรรม มาปฏิบัติธรรมมันก็บ่เป็นธรรม มันก็ได้ตั้งแต่ท่าซื่อๆ มันก็เลยใจบ่เป็นธรรม ใจบ่เป็นธรรม มันมาฝืนธรรม มันก็เลยทุกข์ พอเวลาเฮ็ดมา เฮ็ดมา ผ่านกาลผ่านเวลา หลายปีมา หลายปีมา สงสัยใจมันติดธรรม มันจูบเลยบาด ถ้าใจมันติดธรรม บิณฑบาตก็ตื่นแต่เช้า ลุกแต่ดึก ฟ้าวอยากไป ม่วนน ำ เห็นแม่ใหญ่ถ่าใส่บาตร เห็นแม่ออกถ่าใส่บาตร พ่อออกถ่าใส่บาตร ม่วนนำ โอ้ จั่งแม่นม่วนหลาย ไปบิณฑบาต ใจมันเริ่มเปลี่ยน ใจมันเริ่มติดธรรม ใจมันเริ่มเปลี่ยนไปทางที่ดี นี่ลักษณะใจมันเริ่มเปลี่ยน แต่ว่าหลายปี อาจสิ 2 ปี 3 ปี บางคน แต่ว่าผู้มีบุญก็อาจสิบ่ดนนะ ผู้มีบุญอาจสิบ่ดน อาจสิบ่ใช้เวลาเป็นปี ฮอดเวลานั่งสมาธินี่จั่งแม่น โอ้ย มานั่งก่อนละครั้ง จั่งแม่นม่วน จั่งแม่นอยากมา ฮอดฟังเทศน์ฟังธรรมนี่จั่งแม่นตั้งใจ อยากฟัง โอ้ จั่งแม่นมันโจก มันม่วน โอ้ ใจคนเฮานี่มันก็หลายเติบอยู่ตั๊วนี่ ส่ำมันสิเปลี่ยนจั่งหนึ่งมาเป็นจั่งหนึ่ง ส่ำมันสิติดศีลติดธรรม ตั้งแต่ทีแรกมาใหม่ๆ จั่งแม่นมันมีแต่แนวทุกข์ บัดหาเมื่อมันติดศีลติดธรรมแล้ว เฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด มันมีศรัทธา ใจมันเป็นศีลเป็นธรรม มันก็เลยม่วน มันมีกำลังขึ้นมา มันก็เลย โอ้ มันก็เลยขับเคลื่อนขึ้นมา เมื่อใจมันติดศีลติดธรรม มันก็สำบาย เป็นนักบวชมันก็สำบาย จั่งว่าเพิ่นว่าปฏิบัติให้มีอินทรีย์บารมีนี่ ใจมีความสุข ความสว่างสะอาดสงบ โอ้ จั่งแม่นแม่นคัก จั่งว่าเฮาก็เฮ็ดคือกันเด้ โยมพ่อโยมแม่ เฮาพยายามเฮ็ด พยายามออก ซาพระเพิ่นบ่ได้ เพิ่นอยู่ตลอดเด้ แม่นเพิ่นสิอยู่จั่งใด เพิ่นก็อยู่ในเพศบรรพชิต เพศพรหมจรรย์ เพศนักบวช อยู่ในใจที่บ่มีธรรม จนเปลี่ยนเป็นใจที่มีธรรมได้ มันเป็นอานิสงส์จั่งซั่น จั่งว่าบ่ต้องสงสัยดอกโยมพ่อโยมแม่ เฮ็ดไปโลดเฮา บางเทื่อมันอาจสิบ่เห็นผลในเร็ววัน หรือว่าเร็ว ก็เฮ็ดไปโลด สะสมไปโลด อนาคตข้างหน้าเฮาสิเวียนว่ายตายเกิดไปอีกหลายภพหลายชาติ ไปเฮาบ่ฮู้ก็แล้วกันละ ไผตอบอาจารย์ได้แน่ว่าสิมาเกิดอีกจักชาติ ยกมือขึ้น ข้าน้อยเกิดชาตินี้ละ ชาติเดียว ชาติหน้าบ่เกิดดอก บ่ฮู้ดอก สิมาเกิดอีกสองชาติ สามชาติ เจ็ดชาติ ข้าน้อยนี่ละ บ่ฮู้ดอก เป็นกัปเป็นกัลป์เป็นอสงไขยก็บ่ฮู้ดอก จักสิมาอีกจักภพจักชาติ จักสิมาอีกจักเดือนจักปี ฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดบริหารให้มัน ที่สุด จนบ่มีแฮงพู้นละ โตบ่มีแฮงก็บ่เป็นประมาณดอก เพราะว่าโตปฏิบัติธรรมมันอยู่ทางใน ถ้าติดใจมันติดศีลติดธรรม ใจมันเป็นธรรมแล้วที่อยู่กับกิริยาใดก็ใจเป็นธรรมบัดนี้ แม่นสินอนหายใจอยู่แวบแวบอยู่ แม่นโลกสิฮู้ซ่าหรือโลกสิบ่ฮู้ซ่า ใจมันมีธรรมแล้วบ่ฮู้ซ่าดอกบัดนี้ มันสิอยู่เสวยในธรรมเจ้าของ ลางคนใจบ่มีธรรมนี่ใจน้อยเด้ ผู้เฒ่าแฮงสำคัญ ระวังดีๆ ผู้เฒ่านี่ เพราะว่าหยัง บั้นปลายสุดท้ายนี่มีตั้งแต่ถอยลงเรื่อยเด้ บ่ได้แซงเด้ มันสิเป็นของแท้จั่งซั้น ต้องหาคุณธรรมรักษาใจเจ้าของให้มันดีๆ อย่าเอาใจไปฝากไว้กับลูกผู้นั้นผู้นี้เป็นเด็ดขาด เพราะว่าหยัง มันสิเฮ็ดให้เฮาผิดหวัง ลางเทื่ออีนั่นบ่เบิ่งกู อีนี่คือบ่มา ทุกข์เด้นั่น รักษาใจเจ้าของโดยพุทโธธัมโม รักษา ไผสิมาบ่มา ไผสิฮู้ซ่ามูซ่าบ่เป็นหยัง เฮาสิไปผู้เดียว เฮาสิเอาสุคติภูมิเป็นที่ไป เฮาสิรักษาใจเจ้าของดีๆ นี่เขาเอิ้นจั่งว่าใจจั่งมีธรรม อย่าใจน้อยเด้อยายเด้อ เฒ่ามาแล้ว อาจารย์ก็ให้กำลังใจซื่อๆ เด้ เจ้าของจักสิได้ส่ำใดดอกว่า แต่ว่าให้กำลังใจผู้เฒ่า อย่าใจน้อย แม่นสิลูกผู้อยู่อื่นอยู่ไกลเขาก็มีครอบครัวของเขา เขาก็มีความฮักความแพงของเขา เฮาเอาธรรมนี่ล่ะเป็นเพื่อน เอาศีลนี่ล่ะเป็นกัลยาณมิตร เอาการปฏิบัติในศีลในธรรมของเฮานี่ล่ะเป็นที่หวังเป็นที่เพิ่ง อัตตาหิอัตตโนนาโถ เพิ่งเจ้าของ เพิ่งเจ้าของตอนที่เฮาซ่อยเหลือเจ้าของบ่ได้ ตอนที่เฮาซ่อยเหลือทางร่างกายบ่ได้ แต่ว่าทางจิตใจเฮารักษาธรรมอยู่ แม่นสินอนอยู่เฮาก็สำบายใจ เพราะว่าใจเฮาจดจ่ออยู่ในกรรมฐานอยู่ในธรรม แม่นสิคนนั่นมาถามเฮา เฮาก็บ่ได้ฮู้ซ่าดอก เพราะว่าหยัง เขา ก็ได้แค่ถาม สังเกตเบิ่งโลด ผู้ใดเคยเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ แม่นสินอนอยู่เฮือนหรือนอนอยู่โรงพยาบาลก็ดี เป็นสิเป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นหลานเป็นหมู่เป็นพวกปานใดก็ดี เขาไปเยี่ยม เป็นจั่งใดอีแม่ ไข้แน่ขึ้นแล้วบ่ เขาก็ได้ส่ำนั้นเด้ ก็ดีอยู่ เขาก็ยังถามอยู่ เป็นจั่งใดอีพ่อ ดีขึ้นแล้วบ่ กินได้บ่ อยากอันนี้บ่ อยากจั่งใดผู้หนึ่งพอแฮงแล้ว เขาก็ได้แต่ถามนั่นล่ะ ความเจ็บปวดอยู่กับไผบัด อยู่กับเฮาบัด ถ้าเฮาบ่มีธรรมรักษาใจนี่เฮาทุกข์ 100 เปอร์เซ็นต์เลย เขาบ่แบ่งเด้ เอาความเจ็บมาแบ่งให้ข้าน้อยแหน่ มาแบ่งให้ลูกแหน่ เขาก็เว้าได้อยู่ แต่ว่าความเป็นจริงเขาก็แบ่งความเจ็บความปวดให้เฮาบ่ได้ดอก เฮาต้องเจ็บปวดเองเฮา เฮาเจ็บท้องเฮาก็เจ็บเองเฮา เฮาปวดหัวเฮาก็ปวดเองเฮา เจ็บไตเจ็บไส้เจ็บพุงเจ็บหม่องใดเฮาก็เจ็บเองเฮา ผู้อื่นเขาได้แค่ถาม ได้แค่ให้กำลังใจ ซึ่งเฮาต้องสร้างกำลังใจให้เจ้าของให้มันได้ เป็นที่พึ่งของเจ้าของให้มันดี ธรรมมันสิซ่อยไปจั่งซั้น ซ่อยให้เข้าถึงความเป็นจริง ซ่อยให้เข้าถึงธรรมะ ซ่อยให้เข้าถึงสิ่งที่เป็นที่พึ่งของเฮาเองได้ บาดเฮาก็สิไปได้งาม ไปด้วยความสงบ บ่ฟุ้งซ่าน บ่ยึดถือ บ่ยึดมั่นถือมั่น บ่โกรธ บ่อาฆาต บ่เกลียด บ่ซังผู้ใด ไปด้วยความเย็นความสำบาย ไปสุคติสวรรค์ชั้นฟ้า ด้วยคุณธรรมที่เฮาประพฤติไว้ดีแล้ว จั่งว่ามื้อนี้อาจารย์ก็มาให้ข้อคิดให้ธรรมะ ให้ญาติโยมผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรมเนาะ อาจารย์ก็ขออนุโมทนาสาธุนำครูบาอาจารย์ แล้วก็นำญาตินำโยมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรมในวัด ฐิตธรรมมารามบ่ วัดนี้เนาะ ซึ่งนำโดยพระอาจารย์สงกรานต์ หลวงพ่อ ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ที่มา